معراج مرید ءِ یوٹیوب چینل ءَ سبسکرائب بکنے، نوکیں فلم او ویلاگانی واسطہ گھنٹی نشان ءَ بجنے۔ چون وش ایں اگاں ہر وہد ہمے ملک انچو بہ بی، انچو ترمپ بہ بی، اور بہ بی، شما چی شے بریا؟ کمنٹی بہ دیئے۔ اے برو برو کمنٹی لکھ، پدا رویں۔ ٹھیک ہے، گڑ برینیں۔ کجام اور بھائی، ماشاءاللہ سکی زبردست شوقیں اورے بیگا ایں، بلے منی موبائل سک میسگا ایں۔ ہمے مجبوری ءَ چہ کہ من پدا برواں لوگا، منی جند انی سجو میستا۔ بس اے ترمپاں بچارے، کمو محسوس کنے، چونیں شوقیں ترمپاں رچگا۔ شما گندے ماشاءاللہ سک شوق اور بیگا ایں، بلے منی موبائل میسگا ایں، ما لوٹاں ویڈیو ہمدا چہ بند بکناں، اور کٹی پدا مرد رو اور ویڈیو بنائینی۔ اور انی شوق شوق بیگا ایں۔ بلے موبائل من ترسیں، کنگلائی مردمی آں، پدا کئے من ءَ موبائل زیری دا۔ اے ترمپ دیما لگا چو مردم پھر سکون رسی۔ دل شی اور سرا بیا۔ اور سرا ہم میسگا نا۔ مرد رو لوگا شتریں، پرچہ کہ بمیساں لوگا برواں مات دست لٹ وراں کہ میسے تا۔ اے بھائی، ایشیں اور ایں، سک باز اور ایں، ما اور توکا روگا ایں۔ اور ایں یار۔ اور ایں، ہر رگے ترا آرام نہیں، لوگ ءَ نند چیا۔ اے موسم لوگ نندگے نہیں۔ اے موسم چکر لگے۔ آئی را۔ ہاں، نیلے، نیلے۔ بیا رویں نا۔ بیا بھی تیگا واسط نہ بھی بنا۔ اور ہمشی آرا، ہم پہ صبحائی کی نہیں۔ بلے ما صبحائی سوندا بیتیں، نوکی در اتکیں۔ اے کن سرا بیتیں۔ پوچھتے گرا کے۔ اور ایں۔ اڑے اور بیتے بیگا انگا۔ اڑے چتری نہ دیا گو۔ مطلب اور کٹی دیا نے۔ آؤ، آؤ، گوڈ جان شودے۔ یہ کٹی ٹرو گا۔ شپ یونی 20 دانا بلیڈ زوال کو تو کوئی یہ سارا کا۔ بلیڈ زوال۔ آ مردے وجہ آپا زیادہ ترینی ڈولا آپا ترین۔ چشی کا چور آئی دے۔ آو نا، آپا ترین۔ آپ کنداری ہے نہیں پہ۔ آؤ۔ اڑے آ گونڈو آ لگ رہے۔ آ گونڈو چی ضعیف ضعیف ایں چشیں موسم۔ ہاں، اے موسما چتا۔ اڑے، ایشی چون ایں بیچارگا۔ اے موسما چتا۔ اے مئے شاعر ایں۔ آؤ۔ شما ادا چیا نشتگے؟ آپ واسطہ؟ ہاں، آپ پیداک ایں نبرو ہے۔ ایشیں ادا چہ آپ پیداک ایں، گونڈو آپ سرا نشتگن کہ ما آپ ترین ڈگارا مان کنے پدا۔ ہاں۔ بک ورے؟ زبردست۔ سرگاں اشتاتا۔ ہمیش ما بھائی کوہ ءَ روگ ءَ ایں، وسرا بجت دستا۔ اور ارا، اور ایں، بلکہ ما پدا کورا گٹ بیتے، پدا مارا بیارے۔ شما ویڈیو چارے بس تو کرا۔ اڑے ما گارے۔ ما مندے گے۔ ما انچیا نشتیں دو کوپا۔ کوپا نشتی شالا۔ آزیان رے۔ ما آزیان رویں۔ آزیان گڑا ما دے، ما آزیان نو چا۔ آزیان را ما سڑائی۔ آزیان کو دو کوپا ما دستے۔ اڑے ما گڑا۔ سائیکل نہ دزتے۔ انّا ما نہ دزتے، ما وت سائیکل پکا یا۔ پکا؟ آؤ۔ سائیکل نہ کاغذ۔ انّا ما نہ دزتا۔ سائیکل تو دزتا۔ انّا وکا۔ بیا سائیکل دزتے۔ اے سائیکل نہ دزتے، مئے وتیگے۔ دزتا۔ اے سائیکل دزتا۔ واہ، تو سائیکل دزتا، دزتا۔ نہ دزتا، مئے وتیگے۔ چابی پروشتا سائیکل شو دزتا شو۔ اڑے سنگ میں نے وتی سائیکل۔ سائیکل مئے وتیگے، ما راہ گار کتے، شما مارا نی دز کنے۔ چادرے۔ اے چادرے؟ مادی دز نہیں آں، اے دز نہیں، مئے وتیگا۔ اے مئے وتیگا، چادرے۔ انّا ما دز نے، ما آزیانا نشتگے دا۔ ما دز نے۔ اے مئے ایریا ءِ ادا کوہ آں۔ ما اتکیں کوہ ءِ نیمگ ءَ، چو ترمپ رچگ ءَ آں۔ ہاں، ترمپ کمو ختم بیتاں۔ بلے انگا مطلب اور ہستیں کہ کمو بس کن او پدا شروع کن۔ بس اور اے سجے ماہ ہستیں۔ تقریباً انی 7، 8 روچ اچ بس کنگا نہیں۔ گوارگیں کہ گوارگیں، بس کن گواری، بس کن گواری۔ اللہ شکر ایں، سالا ملک آباد ایں۔ اور مور بیتا جوڑ ایں۔ تو ددو چی نماز وانت نا تو؟ ہاں؟ اور نماز گوستگیں ماہ تو وانت اور بی دمانا۔ ہاں۔ تو نیکیں مردمے ئے۔ ہاں، سوا۔ اور دعا من لوٹش اور بی۔ او، ددو بھائی، بلے افسوس دا پیسے کنر واد نہیں، نی کوہ سک مزہ آیا۔ اے مئے امبراہ ایں، ہمے کوہ سرا۔ چپلاں سدگہ بلے سکت رہے، اے لوکن توکا۔ اے تیلدار ایں؟ سوئی ہمشی آر کتا؟ ہمشی آر نکتا۔ ہاں۔ ہاں، کپینجرا۔ کپینجر کجام ایں؟ پنجرا تیڑی۔ او یار، اور ہے صاحب۔ او، میں کہنا، کون سے دراج کور کرنا، اچھا؟ او، چتری مپروش آ رہے ہیں۔ ہاں، بدو مسی دو۔ سک ہور اِنت، سک ہور اِنت۔ ہور اِنت، ہور اِنت، چتری جان۔ آئی چتر شو۔ جاننا بلا ہور نہ اِنت، تو اے ما واسرش چیرا بیتگا۔ مانا، ارے مانا۔ یار کار زوالے۔ او سیٹ نے۔ زوالے تے۔ چال جان سیٹ۔ ہاں، ماشاءاللہ، میراج ہے، جیسا جیو ہے۔ انجوائے کنگ ئے شما؟ ہاں، او۔ مئے لوگ ءَ تیار کنگ ئے۔ ہاں، چیز سائیکل دوست تھا، شما سائیکل دوست تھا۔ ہاں، تو شما، میں سائیکل دوست تھا۔ اچھا۔ اے چپلانی دشمنے، ہو۔ اینگو ٹن نہ کمے واستہ کش وزن زیادہ ہے نا۔ ٹائر انی، چوٹی ہوئی او نا۔ نا، اے پدا ٹائر کٹک بسٹ کن ڈارے۔ اے ڈینائزر تو من چوبا۔ دادو، چیز ہم بارے تھی۔ پرچون مرچون جنگا شر نہیں۔ بولو نہیں۔ تو بیل ما وابا کے۔ یہ بوڑی، ما کسات نہیں، کیا مار دیں گے، یہ بوڑی۔ ارے پدا بی۔ دادو تو کب شان بچیا؟ ساکت رسو موت۔ میرے مرنے پیش دار نے۔ نہ، نہ، نہ۔ بو مر۔ لگتا سے ہمارے ہی نہیں، علی بوڑی۔ ارے مستی کا پیا۔ شرت کپڑا پراب کن ساکت بکنے؟ پراب کنا مارا ان کو ہم لیٹا ہے۔ آو جو چچے تو ولاگ کشائی تو کا؟ دادو، بگو منی کے وائی فائی بجنے۔ تو وائی فائی بجنے، ولاگ بنا، بعد میں لائک کرنے، شیئر کرنے۔ آبانی بند بھی آپ کو بنی تو۔ او شوقیں آپے۔ اے یعنی تازہ آپے، یعنی کسانی ہور بیتو یعنی آپ اتکا دا چے روگائیں۔ ہاں۔ جانے چھوڑی سے۔ ابے جانے چھوڑی۔ ارے موبائل کس طرح؟ یہ ہر نبا۔ ہلو گری جگارے۔ مرچی تقریباً سہ روچیں، مندا چو کم کم ہور ہستیں، بلے زیادہیں ہور نیست، ما ترمپاں رچیں، بلے جاگہ مسین، مطلب آپ کنا۔ ہور زیادہ رگام نہیں، دوشی ہور بیتا، نی ہور بیتا۔ سہ روچیں مسلسل چلگیں۔ او امید ہے کہ بادا ہم بی۔ کہ کمو ترمپ بیگیں، بلے زیادہ ترمپ بیگا نہیں۔ ما روگائیں ڈیم نیمگا۔ او ڈیم ہمیں گتا چکی گاریں سنگتے۔ ہاں۔ علی صاحب، شما چی اڈ کنگا اے وڑا؟ ما بھائی، مئے موڈ لگتا سیوی آ، ما سیوی بنائینگائے بھائی۔ سیوی ہے۔ ہاں، سیوی۔ سیوی موسمے بدا، زبردست موسمے۔ آ سیوی ایک بار وارتا؟ ان ما نہ وارتا۔ چوڑ تو تامے مام دے۔ گندگا اولی راندے بنیں گے۔ ایشی ماشاءاللہ سکی زبردستی آپی۔ او انہوں کی کلفی وا سجے۔ ارے یہ موسم میں کلفی واسی بات ہے، کلفی مارنے واسی بیکار، کلفی بیکار چیز ہوا نا۔ ہاں، ان یہ موسم میں کلفی گوٹا شاید۔ خراب کا۔ یہ سک شادے موسم۔ او، اے شما گندگائے، ڈیم آپیں، اے اودا دراگی، او، ادا اتکا، سکیں شوقیں ندارگے۔ ترسگے منا۔ میرے پڑتا۔ صحیح ترسگے نا۔ من ترا گوازی نا۔ تو سیدھا راہ اے روگا اپنے۔ ما سیدھا را، سیدھا را برو۔ اے چو، کو چونا برز نہیں۔ برزے ہو سک برزے۔ واہ، ہاو تو ٹولا نہ روئے۔ روئے۔ آیا۔ آو سے مات نہ کھنا نیچے دلا پہ۔ برے۔ مام ہے تو استا۔ ہاں، سک برزے۔ آئی شما بچارے۔ کجا ہیں؟ بس۔ اے ولا نی کو، اے کور مورا آپا پر کتا۔ کسانی کورا چے۔ ادا کور نے ہم۔ دروگ بندگاں تو نیلے۔ اے کمباں گندے پیداگاں، اے چہ ایران پیداگاں، روگاں تربتا۔ کیا روگاں آپ تو کے؟ بٹا۔ بک کے دوگا۔ بٹ گڑ ٹپی آ سر گران نہ کو۔ اے ترمپ پیچھے جا۔ اے پیچھے جا۔ نہ، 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 تازہ ہی نہیں۔ آپ آئے کن درگے۔ بچار ونی کے۔ درگے جوڑا۔ مرچی سکیں شوقیں ہوا۔ مرچی مید منی سوست ہور تارت کے مرچی یار۔ ما اے اتکیں دا بودی ڈیم سرا۔ اے پشتا شو گندے جمبریں، ڈیم ہے، ڈیم ہے، آو۔ او پشتا شو گندے، آو، اودا جمبرے پیداکیں سکیں۔ چو بیت کن کہ ہور بی ادا شو گندے مردمیں، چی پشتا نشتگاں۔ او آیا سر نشتگاں۔ پرچہ کہ اے اتک تر و تاب بے گیا۔ ارے تو دیگوش نہ ما تو را کتا۔ میراج چا انچن گورا کو۔ میراج لگتا ہوں۔ منا ہو لگتا ہوں کو۔ یہ میں ہوں، یہ ڈیم ہے۔ اب بچہ دار بنائیں تو میراج ئے رہو۔ ہاں۔ آو، تو گپ دے۔ تو تو گپ دے نا۔ یاسر منی کرا نا جابر چی شی۔ ہاں۔ شی اے بچک نے ڈیم پہ چوکیداریں۔ مگو ڈیم پہ چوکیداریں نہ لوٹ۔ گھر لوٹی۔ چی چوکیداری کنے؟ میراج پوزیشن ہے سب ہوشیار۔ کم ایک کر چو۔ کم جال کا کر دینا۔ اے وڑا نا تو سیدھا کم اوشت۔ تو بچو اوشتگ نہ اے وڑا فوٹو صاف درنئے۔ یہ جاتا ہے کیا؟ میراج؟ یہ جگہ۔ یار نشان ہے۔ نی شما گندگا تیار بے کہ چونا ہے، بلے انی ٹیم تیار نہیں۔ بلے موسم انی انچشیں کہ مطلب کہ جمبر زیادہ جلدی شاپے بی۔ او نی ما جنزیں رویں لوگ نیمگا۔ ہاں۔